Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Yua kơ kiơ Ih achăng lê̆ kon? Nơ̆r jet noh chŭr nuih păng ơh sơngon dêh. Tơ kơpal 'long pơglang 'bĕnh kơ pơmat tat hăm akâu jĭ pơmat truh tơ pă kĕ, 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu ôr pơret, kơplah 'Bok Kei-Dei kư̆m tơwih rŏng kơ Sư. Yua kơ đơ̆ng kiơ mă Kră Yang pŭ iŏk chŭr nuih ưh kơ gơh wă roi thoi noh? Yua kơ ih hăm inh, Kră Yang pŭ iŏk tơdrong achăng lê̆ 'bĕnh kơ chŭr nuih wă kơ 'Bă Sư sơng iŏk lu bơ̆n. Sư pŭ iŏk tơdrong sơngon wă kơ lu bơ̆n huay kơ đei layơ minh trô̆. Sư pŭ iŏk tơdrong lôch wă pơih ăn kơ lu bơ̆n trong dŏng pơklaih. Năr 'nâu, năr mă 17 khei 4, hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Helen R. Smith hăm kơ̆l 'bai: Yua kơ kiơ Kră Yang achăng lê̆ kon? Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei lăm Mathêu chăl 27 trong 46 đei chih roi chŭr nuih sơngon kơplah oei pơ̆ng tơ kơpal 'long pơglang. Lăp 3 jơ kơsơ̆, Yêsu pơma 'bơ̆r re khan: Êli, Êli, lama sabathani? Wă khan: Ơ 'Bok Kei-Dei, ơ 'Bok Kei-Dei, yua kơ kiơ Ih achăng lê̆ inh? Kơplah pơtho păng pơma dơnuh hăm lơ bơngai, 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu ngăl đei nơ̆r jet. Kư̆m đei, Sư kư̆m yua dôm kơ nơ̆r jet wă tơl tơwih kơ nơ̆r jet nai. Mă lei, lăm dôm kơ sơ̆p hla bơar Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng đei chih lăp minh nơ̆r jet đĕch mă Sư đei pơma hăm 'Bok Kei-Dei. Đei lu bơngai tơblang nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei khan nơ̆r jet đei kơ nơ̆r thoi kơ tơhôih đơ̆ng lăm jơhngơ̆m đĕch, mă ưh kơ chang hơmĕng wă kơ đei tơl tơwih. Nơ̆r jet 'nâu kư̆m tơ'blŏk kơ lu bơ̆n 'blŏk kơ lăm Hơri sô 22, nhen thoi nơ̆r khan lê̆ hơdrol tơ'bôh trŏ kơ jơhngơ̆m chŭr nuih Sư. Đơ̆ng rŏng kơ lơ jơ pơ̆ng tơ kơpal 'long pơglang, 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu ôr pơret: Ơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Kră Yang 'Bok Kei-Dei ơi, liơ Ih achăng lê̆ inh? Yang Yêsu ưh kơ khan kơ 'Bok Kei-Dei gah dôm kơ nơ̆r khan hơlĕnh, gah tơnguĕt teh, dah gah nơ̆r che bơlê, blei hiap ưh kơ tôch. Kră Yang kư̆m ưh kơ dan nơ̆r jet gah tơdrong pơmat tat mă Sư pŭ iŏk tơ kơpal 'long pơglang. Mă lei, kơplah ưh pă tơ'bưh hăm Yang 'Bă, kơplah jơhngơ̆m 'mêm mơnat Yang 'Bă ưh pă đei bơih, Yang Yêsu chŭr nuih truh tơ ôr krao jet khan: Yua kơ kiơ Ih achăng lê̆ kon? 'Nâu mă blŭng a, mă kư̆m minh 'nâu đĕch Yang Yêsu đei mơn hlôi ataih đơ̆ng Yang 'Bă. Dôm lu bơngai đei buăl juăt lôch đei hlôh tơdrong 'nâu. Tơdrong lôch ưh kơ tơtông iŏk tơdrong lu sư đei, mă pă đei tơ'bưh lu bơ̆n hăm lu sư. Minh 'nu bơngai mĕ đei kon lôch đei pơma thoi âu: Hơpơi kơ pơlei 'lơ̆ng đei 'măn jơ năm ngôi. Kơplah jơhngơ̆m 'mêm tih, pơlei nuih rơhing wă kơ jê̆ bơngai bơ̆n 'mêm mơnat, mă khan lăp tŏ sĕt đĕch. Jơhngơ̆m chŭr nuih kơ ataih băl, ưh kơ sĭ pơm kơ jơhngơ̆m đon jĭ đĕch mă pơm kơ jơhngơ̆m kư̆m gleh lap. Dan ăn kơ jơhngơ̆m rơhông, ưh kơ đei kiơ wă 'bŭ tơ'bĕnh. Yă Mari, mĕ gah sĕch akar Yang Yêsu, đei 'bôh kon sư pŭ iŏk đe teh păng tơnguĕt, chu pơ̆ng kơđinh, pŭ iŏk ơh sơngon ưh pă băt dang yơ. Păng chŭr nuih tih dêh, noh mă ataih băl, ưh pă đei kiơ wă 'bŭ tơ'bĕnh. Kon sư hiong bơih, păng chŭr nuih 'bôh Yang Kon ataih đơ̆ng Yang 'Bă. Tơdah ataih băl đơ̆ng bơngai buăl juăt, noh jơ̆ hloh kơ jơhngơ̆m kĕ chơ̆n, lei hăm Yang Yêsu, tơdrong achăng lê̆ đơ̆ng Yang 'Bă, ataih đơ̆ng jơhngơ̆m pơlung băl, pơtho tơ'bôh, đei oei hơdai hăm Yang 'Bă, lei kang chŭr nuih hloh. Kră Yang Yêsu kĕ chơ̆n kơ chŭr nuih noh, yua kơ pŭ iŏk tơdrong yoch đĭ đăng kon bơngai. Tŏk bŏk chŭr nuih tôch bơneh, đei minh nơ̆r lĕch đơ̆ng 'bơ̆r Sư, ưh kơ tơ 'Bă đĕch, mă ăn kơ lơ bơngai kư̆m mơ̆ng kơtơ̆ng: Yua kơ kiơ Ih achăng lê̆ kon? Lei hăm đei nơ̆r tơl wă kơ jơhngơ̆m lu bơ̆n hiôk? Lei hăm đei pơma pơjuang ayơ, wă tơ'bôh tơdrong mơsêh mơyang 'nâu. Lu bơ̆n athei yak năm tơ jê̆ 'long pơglang, wă kơ hlôh tơdrong noh. Athei lăng tơ Yang Yêsu, mă đe 'bet yua kơ lu bơ̆n, pŭ iŏk đe areh yua kơ lu bơ̆n, huay iŏk tơdrong yoch lu bơ̆n. Păng 'Bă Sư achăng lê̆ yua kơ lu bơ̆n. Năr 'nâu, athei oei lăm Kră Yang tơ noh. Athei ăn jơhngơ̆m bơ̆n đei tơplih, yua kơ ưh pă jô̆ yo đơ̆ng Yang 'Bă. Păng đơ̆ng tơdrong 'mêm mơnat ưh kơ đei layơ tôch đơ̆ng Sư. 'Bok Kei-Dei ling lang oei lăng lu bơ̆n, thoi kơ lăm Hơri So chăl 139 trong 16 đei chih: Măt Ih 'bôh bơih inh kơplah oei tam mă jing bơngai. Dôm năr mă đei hơgăt bơih kơ inh, đei chih jô̆ bơih lăm sơ̆p hla bơar Ih. Adrol kơ tim mă đei năr kơ inh lăm lu năr noh. Kơplah pơ̆ng tơ kơpal 'long pơglang, 'Bok Dŏng Pơklaih oei hnhoi lăng, oei pơwei lu bơ̆n, lăm kơplah noh, Sư băt kơ lu bơ̆n bơih. Jơ 'nâu, lu bơ̆n hơdai mơ̆ng nơ̆r 'bai hơri ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei, Kră Yang iŏk tơdrong gleh, bơngai chih 'bok pơtho Lê Đình Tươi, wă kơ 'bôh băt kơ đei tơplih tơdrong arih tơ ala jơ̆ng 'long pơglang. Yua kơ pham Sư jơhngơ̆m rơgoh. Ba inh truh tơ anih 'lơ̆ng rơgoh. Inh jao jơhngơ̆m inh kơ Yang Yêsu. Krao lơ bơngai tim mă lui. Kră Yang dŏng pơklaih inh. 'Mêm kơ inh na Sư mah lôch. Inh ưh kơ đei kiơ 'mong ăn. Sĭt tơdrong 'mêm Sư tih dêh. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bok Dŏng Pơklaih Yang Yêsu. Lăm jơ 'nâu, kon apinh sơtơ̆p kul tăng 'bơ̆t anăp 'long pơglang, hăm jơhngơ̆m băt kơ bơnê ling lang kơ Ih. Ih pŭ iŏk tơdrong pơmat tat, wă kơ kon gơh klaih. Ih kĕ pŭ iŏk achăng lê̆ wă kơ kon năm jê̆ Yang 'Bă. Kơkuh kơ Kră Yang, jơhngơ̆m 'mêm mơnat Ih ăn kơ kon tih dêh. Apinh Ih tơgŭm kon ling lang 'blŏk Ih pŭ iŏk pơmat mă trŏ kơ kon pŭ, wă kơ năr 'nâu kon gơh krao 'Bok Kei-Dei noh jơ̆ 'Bă. Apinh Ih tơplih kon, wă kơ kon arih rim năr lăm tơdrong hơdah 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng 'long pơglang. Kon hơpơi pơyơ̆r dôm chăl arih kon ăn kơ Kră Yang mă 'mêm kơ kon ling lang. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Năr 'nâu, athei 'măn jơ tơjur jơhngơ̆m đon tơ ala, dan jơhngơ̆m hơđơ̆ng tơchĕng pơwao gah 'long pơglang. Anih mă jơhngơ̆m 'mêm Kră Yang đei tơ'bôh tôm yua kơ lu bơ̆n. Athei oei thĕng hrĕh ngơk lăng tơ Kră Yang. Kră Yang đei pŭ iŏk tơnguĕt đe teh, dôm kơ rơka đêl đe 'bet, đơ̆ng kơ dôm tơnguĕt teh păng đêl kơđinh đe pơ̆ng yua kơ lu bơ̆n. 'Bok Kei-Dei achăng lê̆ Sư chu iŏk chŭr nuih sơngon tôch bơneh truh tơ ôr pơret, wă kơ lu bơ̆n, lu bơngai lui kơ anăn Sư, đơ̆ng bơngai yoch wơl jrok wih brŏk jing kon 'Bok Kei-Dei. Ưh kơ đei layơ đei mơn kơ chŭr nuih ataih băl lăm tơdrong tơ'bưh hăm Yang 'Bă thoi kơ Yang Yêsu đei chu pŭ iŏk. Lăm jơ phŭt 'nâu, athei ăn kơ pham Yang Yêsu ôp rơgoh tơdrong yoch lu bơ̆n. Păng athei ăn kơ nơ̆r ôr pơret Sư tơ'blŏk lu bơ̆n ling lang 'blŏk thoi âu: Kră Yang ưh kơ đei layơ achăng lê̆, ưh kơ đei layơ hiơt kơ lu bơ̆n. Yua kơ 'bơ̆t anih 'long pơglang, dôm kơ jơhngơ̆m ơh sơngon chŭt đĭ bơih, păng lu bơ̆n đei bơih tơdrong dŏng pơklaih đơ̆ng Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bôl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla 'bai chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bôl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bôl.